رَٹھ چھِ ترٛیش۔ کیٛاہ سا چٮ۪مہٕ ترٛیش، ہسا تھاو ہوکُن۔ ہے، بہٕ مَرٕ ہا پَنُن تاج، یہِ چھُ ژےٚ تُلہٕ ہَن کَتھ۔ گۄناہ پَنٕنۍ، مےٚ کُس کَتھ تُلمَے؟ ڈاکٹرَس گٔژھۍ زِ ہا۔ ہے، مےٚ نہ چھُنہٕ ڈاکٹرَس گژھُن، ہسا تِم وَتہِ پٲٹھۍ کینٛہہ نہٕ۔ آ، خۄدایو۔ گۄڈٕ چھَس بہٕ وَنان، کَر ژَلی کنجوٗسی؟ ہے، بہٕ چھُس کنجوٗس؟ مےٚ ہیوٗ فراخ دِل بَنی نہٕ خوابَس منٛز۔ اَوٕ، بوزُن چھُم۔ دوٚپمَے رَٹھ۔ خۄدایو۔ ہے موجی، ہے موجی، کیٛاہ دٔلیٖل؟ کیٛاہ دٔلیٖل؟ ہتا، یہِ ہا چھُ بٮ۪مار۔ ڈاکٹرس تہِ چھُنہٕ گژھٲنی۔ ہے، وۄنۍ بَنہِ وۄنۍ سُہ ڈاکٹرس۔ ہے، مےٚ نہ حظ چھُنہٕ نا، ڈاکٹر۔ نا، وۄنۍ کر، ہے، بہٕ نہ گژھٕ۔ وۄتھ، بَنہِ وۄنۍ ڈاکٹرس۔ ہے، یہِ زیادَے پَہن چھُ کران۔ نا، یہِ چھُ وَنان، مےٚ گژھن نہٕ 10 رۄپیہِ گژھٕنۍ۔ رۄپیہِ، رۄپیہِ، رۄپیہِ کیٛاہ کَرٕ؟ وۄتھ، ڈاکٹرس نِش وَن ژٕ، بَنہِ وۄتھ، وۄتھ، یَتھ ڈاکٹرس۔ اَصٕل پٲٹھۍ۔ وۄتھ ڈاکٹرس۔ وۄتھ ڈاکٹرس۔ ہے، تُلِو یہِ کَمل صٲب۔ ہے۔ وۄتھ، وۄتھ۔ اے، تھوٚو تُلُن، تُلُن۔ اے، تھوٚو تُلمُت تٔمۍ سا۔ اے، موج۔ اے، خۄدایا۔ اے، خۄدا، خۄدا، اَتھ منٛز تھوٚو تُہۍ یہِ گامہٕ، اے، مےٚ حظ چھُ سَخ۔ بَس، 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 ڈاکٹرَس نِش وَن ژٕ۔ بَس، ڈاکٹرَس نِش وَن ژٕ۔ اے، روز دوٗر پَہَن تہِ آسان تِم زیادٕ۔ بَس۔ اے، خۄدایا۔ ٲے، ہتا موجہِ، ٲے، ہتا ہیوٚر بنٛگال دمہٕ۔ ٲے، اَیٲے، اَیٲے موجہِ، ٲے۔ اے موٗدُس ہا۔ اوے۔ ڈاکٹر صٲب، تُہۍ وٕچھِو حظ، أمِس کیٛاہ دٔلیٖل گٔے؟ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ ہے موجی، أمِس حظ چھُ دود سَخ۔ خۄدایو۔ وُنی گژھی فرق۔ مےٚ کوٚرُن دود تہٕ ژٕ چھُکھ وَنان کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ تَتھ سا یہِ تھرمامیٖٹر رَٹھ ٲسَس منٛز۔ اوے۔ اوے، اوے، اوے۔ اوے۔ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے، سورُے گژھِ ٹھیٖک۔ کھال سا شاہ ہیوٚر پہن۔ ہیوٚر پہن کھال شاہ۔ ہے، کپٲرۍ کھالہٕ یارٕ شاہ؟ تُہۍ چھِو وَنان مےٚ اوس ٲسَس منٛز۔ ڈاکٹر صٲب، وارٕ وٕچھتو حظ۔ کینٛہہ نہ سا چھُنہٕ پرواے۔ تَتھ سا یہِ ہاو یِکُن۔ اوے۔ او ماے گاڈ۔ تۄہہِ کیٛاہ اوسوٕ راتھ کھیوٚمُت؟ ہتہٕ حظ کیٛاہ حظ کھیوٚم؟ ہتہٕ حظ یِہوٚے بَڑٕ ماز اوٚڑ کِلوا۔ پَتہٕ ییٚلہِ صُبحَس ووٚتھُس، پَتہٕ حظ کوٚرنَم دود۔ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ أمِس چھِ ذرا گرمی گٔمٕژ۔ بہٕ دِمہٕ کینٛہہ دوا لیکھِتھ۔ تِم گژھنَس دِنۍ۔ أمِس کیٛاہ چھُ ناو؟ غلام محمد۔ ٲے، ہتہٕ موجی، ٲے، اَیٲے، دَزان چھُس۔ کینٛہہ نہ چھُنہٕ پَرواے۔ کینٛہہ نہ چھُنہٕ پَرواے۔ دَزان ہا چھُس۔ ٲے۔ ییٚکیٛاہ ڈاکٹر صٲب دی وُنی دوا۔ اے موجی۔ اہن حظ، ڈاکٹر صٲب۔ اے ریشم۔ یہِ کر حظ یِم چھِ کَتہِ ڈاکٹر صٲب؟ یِم گژھن أمِس شامَس بَتَس پٮ۪ٹھ دِنۍ۔ اَدٕ حظ۔ اَکھ اَکھ، ہا؟ اَدٕ حظ۔ یِم گژھن دۄہَس ترٛیٚیہِ لَٹہِ زٕ چَمچہٕ۔ اَدٕ حظ۔ تہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ پَرواے کینٛہہ، تِمَن گژھن سَرٕد سَرٕد مٮ۪وٕ کھیٚنۍ۔ سنٛگتر چھِ، کیل چھِ۔ ہتہٕ حظ، ڈاکٹر صٲب، یِمَن مٮ۪وَن ہُنٛد ژٕ ناو چھُکھ ہٮ۪وان، ہتہٕ حظ، تِم حظ چھِ یِوان بَڑٕ درٛوٚگۍ۔ بدل کینٛہہ ہٮ۪کو نہٕ حظ کھٮ۪تھ؟ گۄناہ پَنٕنۍ تہٕ بیٚیہِ نہٕ کینٛہہ۔ دوٚپمَے، ژٕ کیٛازِ یوٗت کنجوٗسی لاگان؟ سنٛگتر ہے نا۔ ہے لوٚت ہا، مےٚ دیُت ہا پرٛژھنہٕ ڈاکٹر صٲبَس، دوا چھا مےٚ کِنہٕ ژےٚ چھُے؟ دوٚپمَے حظ ڈاکٹر صٲب، دوٚپمَے حظ مُج ہٮ۪کہٕ نا کھٮ۪تھ؟ سۄ تہِ چھےٚ سردٕے آسان۔ ہے، کیٛاہ حظ چھُکھ وَنان؟ مُج ہے گرم چھِ آسان، سۄ کَتہِ چھےٚ سرد آسان؟ ہتہٕ حظ، تیٚلہِ ٲسۍ حظ تِم ڈٔلۍمٕتۍ، تِم ٲسۍ نا وَنان، مُج کھٮ۪تھ چھِ گژھان سرد۔ آ؟